Kikhop tu in a lai ciang hote kong, kong kingin sia sia. A masa in a Kolose, Kolose, a khen lian, khen lian 3, a no pa 1, 1 pan 2 na hi, 2 na ve ke a hi. Note nuntakna sung ah Christ taw hong kithosak kik zo ahikom, Pathian ziatsang kumpi tokhum tung Christ to na mun vantung ah a om nate thangai vun. Tua mun ah na ngaisutna uh phut vun a, hi leitung ah phut heak vun ci. Hong suak Topa Yesu hang kom a ei zong a thokik, Ama thokik kom na thokik tu ci in a upna taw na kalsuan sa hi kom in a, tua vantung thu ah na ngaisutna te na phut zaw vun a, hi leitung ah na phut heak vun ci. Ci a in a, a ni na, Peter masa a lian 1, no 23 na sung pan sim tu hi le. Banghang ziam ci le, a nungta tawntung a kip Pathian kammal tungtawn in, a thi thei hi ngawl, a thi maw nu le pa sung pan tate bang in na piang kik zo uh hi. Na piang kik zo, Tapidaw hi na sia, thu um mi hi na sia, hia i kaikhop na sia, biakinn sung ah, thu um mi hi na, tu ni in a thu um ngawl mi sia leitung ah mi tul, tul tampi om sung, million, million tampi om sung pan in a ei teng sia a tawmno ci hi. Hi na thu um mi i hi na sia sia, Ama sung ah nungta kik zo hi na. Tua sung ah, tua hi ta, thupi bel Topa Yesu hong sua na ngaisut ciang, i phawk te om tu hi, no pan kipan Tapidaw i hi na te in a, Christmas ci in a lungdam bawl sia i phawk tek tek om tu hi. Tua sung ah, tu zing in a sama nu in a ti ta nu pia ta sung ah, Topa Yesu sia sia khui an kuang sung ah hong suak, Topa Yesu ci in a, nausen Topa Yesu tong son. Hi tua sung ah ka phawk ma khat om, ka phawk tawntung, khui an kuang ci ciang. Ka ve lai, Yangon ah i siang kawlpi sung ah Kawl hun ki nei. Kawl hun ki nei in a, tua sung ah Khamtung ho pa dong pai suk khawng te zong thu ngen hi, zong thu son hi zong ci in a ki sam hi. Hi na pasal khat sia, tua vai ho te hang in a thu ngen a sawl, lungdam bawl hun sung ma, tu bang ma ka phawk, tua nai teng ma ka phawk kik kik, tua Yang san nu i Kawl an Kawl si sam. Hi na Kawl kam ma thu hong ngen. Hong ngen sia bang hi ci le, ထာဝရဘုရား ကိုယ်တော်ရဲ့ သားတော် နွားစာပန်းကန်ထဲမှာ မွေးဖွားသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ci ve. နွားပန်းကန်ထဲ. Hi na ka ve. Hei, i ngaisut sia sia, khui an kuang sung ah suak ci sia kiniamkhiak na hi ci in a ki tuat. Kiniamkhiak na ci in a tua in a tu zong thu khat om ma hi a. Ka sia hun lai in a, tu nung zong in a khat vei hun khawng zang in a zong ka son ngei zo hi. Ci in a Israel ngam ma, Judah minam te theampo in a inn a sak ciang, ei bang hi maw, tua hi ta, khua sik mama bek dong maw, khua sik ciang a, nitak sang hui bang maw, ta in a sandstorm ci a, sand yang ngap liu ma te, sand tang mama tan te, hui vak ciang a sand te sia bang a liang kia, liang kia hi ta in a tu bang i ngaisut hi, tua Babylon bang te khua lian mama hi hang, tua sand te in a a om, sand hui te in a huk ta in a tu i zon hi hang ki mu nawn ngawl. Te bang ma Middle East ah om, a si le pai a om inn te sia sia ei bang a square kung, a box bang, thingkuang bang ki sa. Thingkuang bang sa inn te sia, hui hong vak ciang a, hia khawng bang a, pa dian pau ci bang khawng a ki kuai ngawl. A om zo le, khawng tak ki na, hui vak ciang a sand te a tum thei ngawl na tu le, sand te huk ngawl na. Te ta na khat bek. Topa Yesu hong sua na i ngaisut ciang a, ei khui an kuang sung hong suak ci te, ei ma i Kawl ngam, Khamtung ngam, lu kawl. Khui buk bang sia Khamtung om buai, Khamtung sang zong Kawl khawng ah. Cing u nau khawng hi zong ta Tahan khawng lo nei te, inn sung ah khui buk i sak sia te. Inn pua sang ki sa hi. Inn pua sang khui buk sung tang sa lu hia, khui buk ki sa a tuam. Hi na, Topa Yesu khui an kuang sung suak hi ci te, ei ngaisut na lian in a, ei ma khui buk sia ki mu hi. Hi na, inn pua sang khawng ah ki sa tu. Ta sia sia, ta sia ni hi ngawl in a, Israel minam te in a inn ta ci bang ma inn sak ciang a, a inn sia khen ni sua pai lien. A lang khat sia sia nganhing om na tu, a lang khat sia mi om na tu le, an buan buk tu ciang in a, inn nuai sia sia tui koi na tu ci hong nei ta bang ki sa. Tu nung kum 2000 hun lai, tu zong ta bang ma a hi mun tam peuma hi. Hi na te sia lai ta, Topa Yesu sua tu hun lai ta ma, khui an kuang sung ah sua ci sia, ei ngaisut na in inn pua sang na khui buk ki vawt, ki kiau sia sung ah sua ci ki um hi. Na hi dek tang maw. A inn sung sang ma hi na, tua inn sung sang sia sia, mihing te tenna le nganhing te tenna ci, phatak ki vawt tu hi. Hina, a puasang ah suak theina tu thu om maw. Hina, khui an kuang sung hong suak sia sia ma, a mihing te, zintunna tu inn sang ah awng ngawl ta na khui an kuang. Tua khui an kuang te sia, khui khawk sia sia, thiangtho tak ki koi. Hina, pawlkhat sia, te sia nuai ah, tua ma, kua, leihawm, cave bang kung san ki koi. Hina, Topa Yesu suak lai sia sia tua cave te sung ah, phatak na ki suaksak hi ci. Hina, 2nd century hun lai, ne ya su hun lai khawng ah, theologian te na research work ki na sung ah tua ki niamkhiak na tua, a puasang ah, a po sik sa ling liang ah tua, Topa Yesu hong suak hi ngawl a. Israel minam te na, inn sung ah, na set up ma na inn lim sung ah na suaksak. Mihing te tenna sang hi ngawl a nganhing te tenna sang ah, a koina sung ah suaksak hi ci. Kha rui be sia, Topa Yesu hong suak sia, a ki niamkhiak ngop zong hi ngawl na. Ama a ci ni da, tua sung ah zin tam hiu na inn nuai ah hong suak le, khui an kuang suak na sia sia, tabang a nawmu hoi na, hi tua ngawl hi ci sia zong i tel tu. Hina, leitung buppi ah kumpi na hong piang tu sia sia, a ki niamkhiak cip sa na hong suak hi ngawl a. Vangletna te sia sia, a kilak kik na tu mun a awng na mun ah, na hong suak hi ci sia, a masa na po. Ciang na, te sia dek kisai na, ngaisun tek tawng tu. Indai, tia sung ah, bulletin sung ah, topic na ka sung ah, fellowship and relationship ci a. Te sia sung ah, i kam ah son ciang, Kawl kam ni ciang, meitahaya, le ciang na, relationship ci sia sia, taw sat hmu. Hong suak Topa Yesu sia sia, ama taw fellowship bang ziang i hong. Ama taw, taw sat hmu relationship, ei cia lang, sung khat ki suak hi. Hina, ei pawlpi, Sizang pawlpi ci tawng, eima, Tuiphum pawlpi, Tuiphum Sizang meeting. Ei bo le, Sizang meeting, Khamtung, Kawlngam pan pai Sizang meeting sia, a kipawlna hi ngawl hi ci sia tuni tel tu. Kipawlna hi ngawl a. Tu nung ei sung khat i hi hu a tua pai. Tuni lui lam song ne ya, so pui dal sen dit kon hong pai ma te, ti lam background sia sia Sani. Ahihang, tuni hong pai sia sia, hong suak Yesu hang a, ei tek kibang tek hi. Kipawlna hi le, SDA dong i tha. Koi sung, koi sung zong, biakinn koi sung i pai zong, ei tek zong, koi sung, koi sung biak i pai zong, te sia sia, kipawlna te i pai ziam maw. Yesu i ta, Yesu te tap ma. Ta le dong pai sa sia te Topa Pathian na. A ta za nga taw pai sa hi na. Tua ta za nga nei sia, koi sung, koi sung i pai zong, eima kia zong, Sani sung ah ki khawm ci zong, RC sung ki khawm ci zong, Methodist sung ki khawm ci zong, i pai sia sia, Topa Yesu nei sa. Topa Yesu, hong suak Topa Yesu hang a pai. Ama nei a sia pai. Ama heak natu pai ngawl. Tuni ei Tapidaw te tam ma, Yesu ki he. Yesu he pe a tuni pai hi zong maw. Yesu a nei a pai hi zong, koi sung, koi sung, pawlpi sung ah i pai hi zong, i pai hun laitak na, Yesu a nei sia na pai hi po la. Te sia sia, pa tuni na taw pai sung, pianna ta sia te sia hang. Tua kipawlna, kipawlna bang ziang hi ngawl hi ci sia. Kha le wei, eima Sizang teng ci kipawlna bang ni kiu. Zo sung ah pai le tuni thupi bel sia sia, Sizang kipawlna sung ah, biakpiakna vawt hi ngawl a. Yesu sung ah, pumkhat suak. Ama sung khat suak i hi hu. Tua sung, te sia sia i tel mama. Hina, Topa Yesu sia na, a Tapa khat bek a nei sia. Te sia le zong pai su sia, eima hong tat suak, san sip kong be taw pai. Pai tawng, leitung ah, mun tatuam pai vun a, pawlpi na bawl vun hong ci ngawl. Kipawlna na bawl vun ci hong ci ngawl. Ka ta suak vun ci na. Ka ta na hong tan hi. Te sia te, Topa Yesu hong tan na sia tuni na, i tel ma kul. I no te pan ki pan na lungdam bawl ki bawl na. Ki za ton tu Topa Yesu suak na poai bawl Christmas ki pai. Hallelujah ci a okay. Merry Christmas ci khawng a okay. Hihang, tuni i sung ah Topa Yesu hong suak takpi ziam. Topa Pathian na, ka ta ni hi ci a, a Ta tungtawn a hong tat khit sia sang na, tua na lungmuanna i nei takpi ziam, thin nopna nei takpi ziam, ci sia sia thupi zaw hi. Doi ta na yau sung ah, i ta na Kolose lai thak sung ah Paul in ci bang ma na pawlpi, Kolose pawlpi sung ah ci. Na pawlpi na khangtosak vun, Kolose noma pawlpi ah. Me ta na poai vun na, khan le khan na kipawlna sung ah mihing te na khangtosak ma vun na ci ngawl hi. Vantung pan a hong pai, Topa Jesus hang kom na no teng hong tat sa a thang na piak zo hi kom na, tua vantung thu na lung ngai vun ci ve. Tu ni ei, Jesus leitung hong suak, pawlpi sung a kihel na, biakpiak na zong lei sung, vantung thu lung ngai a pai. Zang kua, i dai ci bangma pawlpi sung ah, khamtung ah ki pai te, pawlpi sung pai sia, cia ton tung ni hu ciang dong, cim ta thao te te sung ah, lumuye taw ki pai. Lumuye ci te khamtung khua ah hong pai om le mia na khatpo om tu, ki mu tu. Ciang koisung ah om tu, te pan a lam kal ah, i ta lan chung ci sia te, a theng dong ciang. Khatvei i kikhop ngawl zong hi, tu ni poai dong, ci ciang kikhawm dong. Biak inn pai sia te sia ngawl, tu ni biak inn pai na thu sia sia. Tu ni Jesus hang kom na, ta hi le pan na, Pathian in ta za hong pia zo hi, ta za zo a lian khat no so mi ni na, ni leang. Jesus um theampo i ta za ke, Jesus um kia i nei sia. Jesus he ci ngawl. Jesus he na bo leang, bo zeng sia sia, doai mangpa ngawl in he, zia bo lai ciang tho sung. Doai mangpa in Jesus zia Topa Pathian i ta hi, Pa khat hi Pathian, ci sia he. He a zia, doai te sia a khua liing liing hi, lau hi. He, lau lau dak vei. He a na sia sia, bangma chu bi hon. Min kia bo in he le, tua na, i kiim paam tu na la sai pai, kerosene pai, i paam te bi do hi ngawl na. A hi te, Jesus, Christian te hi ta, ci na hong heng hi le, tesia taw ma suakta ngawl. Tu ni i suakta na sia, Jesus i nei hang. Tua nei na thu sia sia, a mai sep sa sa ti sia sia sang ci ciang a, Jesus i nei tap pia. Tua i nei na thu sia thiangtho na hong te zo sa, tesia sung ah ki lungmuang ngam. I muang ngam tap pi ziam. Hi na, tu ni a thupi bel sia sia, relationship ci na, Topa Pathian taw i tawsatmu, Kawl kam ci tawsatmu, ei taw sung khat suak a, amio suak a, ei teng zong tu laitak in, Sizang te lumio sia kipawl na, ahihang Jesus hang kom na, amio khat suak a, i kikhawm. Tesia sia tu laitak, Topa Jesus i hong sua su na ngaisut tu. Ei hong ki pia sia san sip hong pia, ta a zia hong ki pia. Ta teng theampo kikhawm. Innkuan sung en leang, i doai biak hun lai in, doai biak na, doai nat thu ci khong ciang a, kam la ci khong ciang, eima innkuan sung le man. Eima mealheak teng lien le, a puasang hong in ki tum thei ngawl. Eima siang ei na sung ma doai biak lai. Thupi doi dong, i suak dong ciang dong. Tu ni Jesus sang teng theampo in, tesia taw in, i biakpiak na sung sia, tesia a thupi, a puasang te pai thei maw. Tua in, eima sung a om sia tu ni in, tesia bang in i sang thei ziam ci sia thupi. Sung khat hi na maw, sung khat, innkuan khat hi na. Tu ni nang le kei Jesus hang kom a, ta za ki nga sia hu kom, ta hi teng theampo, eima Pathian i ta hi na taw in a kikhawm. Doai seam hi leang, doai seam te hun lai ci leang, i kam la khong hi laitak, te teng ma a tuam bin bel hi biak inn suak a, a om hi ci sia sia tu ni in i kan zui tu, tesia sang te. Ciang a tu laitak in, pawlpi leitung bup pawlpi ciang a, bangbang hong pai ziam ci ciang, Topa Jesus i ngupna taw hong pai tu laitak in hong so, tesia thu sia hong pia nawn ngawl a, leitung vai in a ki buai, kipawl na. Ei in Sizang te kipawl na ciang, ei sang bang, Sizang sung bang en leang, Thuklai, Khuasak, Limkhai, Voklak, Buanman ci bang, a tuam a tuam kia. Tesia hi ngawl a, Buanman pawlpi a, Buanman teng ma kikhawm tu ni tuam ngawl. Tua kikhawm bang zia sia, a kikhawm teng theampo sia sia, koisung ma pai hi leang, tesia sia Pathian ta hi a, kikhawm, ki thor ci sia. Tu ni zang sung ah ei sia sia mi ta za, ta thong hi maw. Kipawl khawm a, ta thong hi maw la. Ta hi na, tua in a, sung khat hi na a kikhawm hi ci. Ciang le tu laitak in pawlpi teng theampo sia leitung ah, RC te pan kipan koisung koisung ah bangma om ziam ci le, pung a kilawm ci na, kipawl na om. Mang te in form ci, a form bek na om. Form ci ciang a, zia biak inn bang en leang zong, i biak inn pungsan sia sia en zong, form hi na leang. A sung ah bangma om, ama a om ciang, a man nei bua hi. A sia om ngei bua hang song na, bangma phattuamna om. Hi sia taw, phat sien na, tu pa hong ki pia pai dong om. Ahihang, hi sia sung ah i om sia, Topa in hong sapna nga na hu in, Jesus hang kom i na, a om teng, biakpiakna a zak teng na sia sia, a puasang a form sia ma man nei hong zo piang. Tua kom na, a sung ah om sia thupi zaw hi. Hina, na them pua sia sia form ci na puasang om a. Eima zong, tu i pung pi sang form hi le. Ahihang, a sung ah a om sia content sia. Tua sia thupi. Biakpiakna vawt ciang zong formality tua, a form sia i vawt sia thupi hi maw na. A sung ah om sia i vawtna sia thupi. Lai sang na thupi na bang ci ciang puasang, a pua ah i lak thei teng, a zu nga ba tua, five senses taw, i he thei sia sia, tua sia sia form hi. A sung sia bang hi. Tua sung sia ki bang maw le. Pua hang a sung te sia, nei tak bua. Pua hang a sung te nei ngawl. I nei kul le bua. Hina, pianthak a ci sia tua sia. Jesus hang koma, nuntakna, i sung te sia, a om te sia. Jesus om kul hi. Thaa Thiangtho i sung ah, Jesus san ciang Thaa Thiangtho hong teang. Thaa Thiangtho teang zo te sia tua na, Topa i bia zia maw, tua bua le, tu ni in a form, a pua tatdan te bek na, a lim te bek na bia hi. I nuntakna sung ah thu sonna hi in, kam sonna hi in, i sepna vawtna te hi zong. Mi te i mu thei natu, midang te i mu thei natu in, a pua te dan taw, a form te bek in i om tam taw ma le tu. Eima sung nisim i nuntakna sung form sung ah i om thei bek kom. A hiong, i cin tap i non. Tua sung, email kong en thei na. Lai khat ka mu thei. Ciang SMC pan in, Thong i lai a sia. Ka mu ciang in, phok peuma ki bang ciam ci thei. A tat pung ki sot thei le, hoi ci. Su kiu ci peuma, hoi peuma te bang hi ci. Tua pan in like ki pia, sen taw so pan in comment ki pia. Ciang, hina khat om, in sam pan in, tua kiel na dong taw khat om ki ci. Kong he pui mama ki tua pan in, he nem ta hi, ci ban nut na lel, comment pia lel. Ciang buai nga, tan 10 awng ma buai nga mu ciang in, graduate ci, tua sia tu ni in degree, master degree nga ci ci ciang, tua teng, lungdam pui khui ci lel. Hina, Thong i ci sia, ama zong, a min sia long tong ama ci teng pui, i ka sang sia. Tua sia, a lungdam pui teng ma maw, a he pui teng pa ma maw, tua bua le, a angtang takpi ma maw, a zia na na i vawt ziam, ka tua sia, ka lungmang peuma ci lui lam. Ka lui bua sia, ko te, ci koma, etlawmna, nasep etlawmna te vawt ki kalsuan. Pawlpi zong ki hel na, etlawmna ki hel tu ngawl. I sung te lak, te ki hel tu hi. Etlawmna te, i ki en le, ki et ngawl, te eima i ki sit kul hi. Paul in Korin pawlpi te tung ah, Korin masa alian 13 sung en ciang, na sung ah upna takpi taw kalsuan ziam, kalsuan ngawl ziam ki sit in, examine yourself. Na upna sit in ci. Hina tu ni in a thupi sia upna ci dong sia a sung ah om sia, the content sia. A puasang sia hoi le a puasang hoi, hoisak tu ki hi ke. Mu thei teng, za thei teng, tham thei teng, son thei teng. I sung a sia sia, sepui bangma om ngawl a hawm lawng, a hawm. Tua te sia, tu ni in, hong suong sia taw pai sia taw a hawm lawng ni, tua sia, a hawm sia sung ah, taw pai sia hong nuam. Tua a om teng sia sia, Tapidaw ki ci piang. Tapidaw nuam vawt un ci. Tapidaw suak nuam na ci a peuma. Hong ci pai tao. Ci ciang in Tapidaw suak nuam ci a pai ciang in, Jesus. Pa, Ta, Thaa Thiangtho min taw tui phum. Tua ciang zong membership ciamte. Tapidaw suak pai lel. Hina Malaysia pai tam zaw ciang Malaysia sung ah Kawl zi nei, Kawl pasal nei ki le. Ama Tapidaw hi le, hi ciang, Tapidaw suan a taw, tui ki phum kong, Tapidaw hong suak pak. Zi hong la, hong pasal la hong. Hina tanglai mama zong eima khua sang, khua zong tanglai ah, i zi tu sia sia, Tapidaw hi hu in, lawki pan in tui ki phum pak sia na zi nei. Hina, in tong ci a, family kipan a, tu sia ta bang kipan tong hi a. Sia pan a, lam mama man maw. Upna mama man kha zong maw. Tua teng khang po sia, i tu hun ciang ma. Kum 100 bang pha zo ki khangto sa hi zo ci. Tua teng sia i pua ki kul. Ama tu ciang ma, nasia ve le na i ki pua kul hi. Hun nai ve el lo, hun bo ve el la. Te tu ma, haksatna tam, Laithiangtho sung lo khat khat hong piang ve el, piang ve el. Tu laitak na Middle East khong ah Tapidaw khong te ki thalum khong ci khong te. Ezekiel sung khong ah, na ngam mong pan na ki pan ki that tu ci khong ki pan be ba nan ci na. A la chang rau chiam te na son. Israel ngam, na ngam mong pan na leitung bup. Thau khong zong tui zong, thau sia phi taw mihing ki thalum te, ki hal, ki hi ci liang, ta hong piang ci. In Israel ngam sia, tu laitak, what is it, na chok pi dong ah, ngam mong pan ki pan de tu na ngal te tuam om lai. Tapidaw te le that, Jews te le that. Hi na te de Laithiangtho sung om hi na te de, hong piang ve el, piang ve el ta ne, ei zong in i nai piu mai. Te kom na, i cin sung, in lai thi Polu ci bang ma na, i upna sia, i sik ka te tua. Ciang na, be i ni pai na sia zong, fellowship, mei ta ha ya koi, ki pawlna hang kom na pai, i ngon na, okay Pathian ta i ngon. Hei na, Topa Pathian i na, in lai zio, video masa sung ah ci bang ma na. Ama a nungta tawntung a kip Pathian, kam man tawntung na, a thi thei hi ngawl, a thi maw nu le pa sung pan, ta te bang in na piang kik zo hi ci. Pa kung pan na, a thi thei ngawl, a tawntung a nungta Pathian sung pan na piang kik zo hi ci, tua piankikna sia thupi. Tua piankikna sia zong, he a cing tawm ki ngawl hi, nei kul hi. He tek sia le tu, ya pa son wa tang ka hiang, he ngawl ai ne kong ci nai ngawl, he ma ne hiang, tua heak na pan ma na, koi sung pai lai tu ziam ci le, i nei na sia pai kul hi. I nei kul. Na he a tawng tu na ta so ki ngawl. Jesus sia tuni na, he ni maw, nei ni maw, hi pai le ni. Na Jesus nei, nei kisa. Nei kisa, i hiam na sia nei kisa. Te sia sia a bai ma pa ni sep nai. Tuni na i cin sung ah, i ngaisun na tua, Topa kung ah ki ap ki kul tek a. Tu laitak na hong piang, hong suak tu season bup sung ah, Christmas season sung ah, i mu a hi Topa Jesus. Carol singing nong pai, inn sim ah pai, thu nget sak na pai, mun tampo ah la sak na, mall tampo khong zong, la ki hong tampo sia sia Christmas na vive, TV sung pan hi zong, a koi sung radio sung pan hi zong, hong suak. Te sia sia a hun bek ah a ki vawt tu ve, hi sia zong form hi le, ya pong ke lan hi le. Nangma i tang man tua sia sia na khan sa ziam. Nei ziam. Tua sia thupi. Tu kum lui sung peuma, kum thak sung ah i kan sia sia, kum thak. Nuntakna thak. Jesus zong a nei thak hi tu sia. A nei sa te, ki lam thak na nei tau tua. A nei ngawl a te, a thak na nei tu sia thupi hi tu sia. Ciang na ei Tapidaw pawlpi khat hi na taw, Tapidaw thu um mi khat hi na taw, a thupi sia sia, a thupi bel sia. Tu laitak, tu tom thu, Kawl kam ci leang, သာမည ci maw. Kawl kam သာမည. Tu tom thu, thu ta thong si. Te sia hi maw na. Topa Jesus hong pai sia sia. Hong pai na အဓိက sia bang? သာမည ya maw, အဓိက ya? အဓိက sang i ngaisun ton. A thu ta thong si a, a huam thu ke ci bang a, a huam ke ya, ci tu maw na, အဓိက sia bang ziam ci ci. I nuntakna sung ah အဓိက thupi bel. Tu zo ciang na, i nuntakna sung ah အရေးပေါ် le ထာဝရ ciang. A tu tom le maw. Tu tom thu emergency le eternal. Emergency and eternal. Koi sia thupi zaw? Eternal sia thupi zaw. Kha le ve tu laitak i nuntakna haksa e, America tu te zo ciang na, nuntakna haksatna, အရေးပေါ် e kar sun tam peuma. A hiam, tuni biakna sung a hi le, အရေးပေါ် hi maw. အရေးပေါ် hi nawn maw. အရေးပေါ် din mo ni zong che pan na, eternal sia, ထာဝရ sia sung ah tuni i tum zo ziam? I cin thung de zong koi. ထာဝရ sia sung ah lungkimna i nei le, အရေးပေါ် sia sia Topa na hong sep sak. Eima hong ki lung maw, i sep la de hong ki lung maw. Lungkimna ki nei. Topa Pathian i hong piak thupi bel sia lungkimna hi a. Bang za ta na a zawng khal ka liang, te sia sung ah lungkimna sia sia. Te sia sia Pathian hong piak thupha. Topa Jesus na, Johan Laithiangtho sung ah ci bang ma, keima thinnopna kong pia hi ci. Leitung mihing te hong piak bang hi ngawl a, ci. Leitung mihing te piak sia khat hi, in tai a ci te hehnem pui ki, lungdam pui ki, hehnem pui ki, a hoi peuma te ci ci. Te he tua ma thin nop te tua ki pia le, Topa Jesus in tua te ki pia hi bo. Kei kong piak sia, mi ki piak bang ki pia ngawl. Tua sia kong, kalo te lai chen tua sung a po lu na. Tungsang pan na hong pai. Tua sia ma, tua sia ma muang tu in zong hong ci. Tuni ei, zang sung a mihing te sung a sia muang tu hi ngawl a, vantung a om i Topa thupha sia sung a muang tu sia thupi. I muan tu na ta na, i muan tawntung sia bang ziam ci le. Singlamte, be tua pai suk ci na, singlamte sia om, bilbam a, tua om a, vantung a om. Singlamte ci sia, tuni i ngaisut tu a, a tung lam le a phei lam om. Hi na, a tung lam le phei lam sia, a tung lam sia om bale pok thei ngawl. Lei a ki phut hi na, tua sia ei zong i nuntakna sung a, tungsang thu na thin bawl zaw vun ci bangma, tungsang thu i thin bawl theina tu a, lei a ki phut a tung lam thu i tungsang i theina. Ciang na a phei lam a khan om leleau. Phei lam a pai sia tungsang thu tung a ki bel thei maw. Singlamte ki nga ta tong thei maw. Hi na, i ki ma pam ci na hi na. I ki ma pam le Topa. Vertical sia Topa, eima le Pathian. Ciang na pai phei sia, a horizontal sia ma, eima tek pui tu zang sung om tek teng teng. A zaw tua, eima tek pui sia, a tungsang om le khong teng hi ngawl. Tua hang na singlamte sai hong piak sia, ama ci na ci te hia tawntung sai, tuni na singlamte mu sim na, Topa le ba ki pe na sia bang ta. Kei a phei sung khat ta ka om lai tak, ka khong te na tu na, Topa taw ki pe na, ka tung lam, Topa taw ki pe na sia bang ziam? Tuni hong so, Topa Jesus taw na ki pe na bang ziam, man ziam, ka bul man ziam? Pathian taw ki pe tak pi. Tua bale, hi ka kim kuam teng ma, a phei lam sia tong ma, a om tong kim ci na i ki sit tu sia, tua sia tuni na ngaisut tu. Zang sung a ci bangma na, tung lam thu na lung bawl zaw un, tung lam thu na thinsung na koi zaw un, ci bangma na, i tung lam thu sia i puak tawntung tu, tua sia a thupi bel hi. Tuni na, Topa Pathian te na kol kam chan taw san mu i hi uh na, ama na, amyo taw, amyo taw sungkhat hi zo, innkuan hi zo hu na, ei pawlpi sung a ki hel hi. Eima sung zong a, tua pawlpi sung a sungkhat ci na, unau bang i na a kiong i na, tua unau thin a om maw le la, te ciang sia, tua unau thin sia i nei ki kul. Unau kau ci a om le long ci sia u sung te ngawl. Biakinn sung a i tum sia, biakna sung a i hel sia ni na, ei sia unau te hi, i pianna so na, innkuan te ni la, i no lai na, unau lai khong na, kei bang ka no lai, ka nau sia numei hi na. Tua sia, ka pau thi tung khong bang a, koma na tham da vai mot, ka liang hi. Tua kei ve. Hi na, unau ci na ve, tua sia unau kei. Ciang a, zu khong te na, ngual dang khat khong na hong i le zong tua sia eima unau khat hi na tong. O, tua na ki hu hi. Hi na, tua innkuan i hi lai tak, i no lai tak thu sia bang a, tuni pawlpi sung a i nuntak, khat le khat amyo taw sungkhat hi hu, innkuan khat hi hu. Tua sia a kalsuan thei tu na, tua sia thupi bel hi. Tua hi ngawl na, kipawlna lel lel na, a ki hel hi na le, tua kihelna sia a bo thong tui le, bangma thupi bo. Mailam sang zong le thupi bo, zang mi khat i phattuam zu le om bo. Eima bek zong le phattuam bo. Ei na tuai tak le tung bo pa, pawlpi thiam bo sia, tua kipawlna sung na diak ti pi. Ei pawlpi sia, kipawlna sung a ki diak thei maw ta. Jesus hang koma innkuan khat bang om pawlpi. Tua sia sung a i dinmun sia a thak hi na, i kalsuan tawn, i thinsung a i om tek ta. Okay, ka pawon ni sia, ka suapui tek teng ta. Jesus sung a suak sa, Jesus nei sa teng thang po. Unau bang tak ma na, a pawon hi ziang sia, i thinsung i nei tek sia, tuni a thupi bel hi. Tua thu sia tungsang thu hi a. Tua thu ma i lung bawl tek tu na, tuni hanthotna tomno sang tong Topa na khat sim thupha hong piak tahen. Amen.